Ka Garo Hills Nokma Council hynnin ka sngi ka 11 tarik u Rymphang 2022, ka la pynlong ïa ka jingïalang ha Williamnagar, East Garo Hills District. Ha kane ka jingïalang u Teseng Birth CH Marak u la ai ka jingkren, bad ka seng ka la mynjur ba kan dang ïai bteng ïa ka jingïakhih halor ka jingthung ïa u Rakesh Newar kum u CEM ka GHADC. Na ka liang ka council ka la shim ïa ka rai ba kan ïaid katkum ka riti ka dustur ba la buh naduh ki longshuwa manshuwa, bad kan ym pdiang lano lano ruh ïa u Rakesh Newar kum u CEM, namar ba um dei u riewlum Garo. Uandake man·gnina nikosa, ia jat, A·chik jatni bimungon anga man·gniko man·gen. An·tangni de·gipa maharikon, ma·chongkon gale mingna jatona katbapilaona sokenga. Da·ode bere A·chik ong·jani jaksiotenga, maina sel. Uandakgiparangko champengna gitaba nokmani ning·onchim. Na·de gipin jatko ra·jok. Ma A·chik de·genma, ma·tangko de·genma, ma gipin jatko de·gen. Sawa sing·na nanga, sawa sandina nanga? Nokmarangni ning·o, ne. Ia gimikan nokmarangni ning·on. Da·alo sandija, angni a·kingori donggipara gipin jatko ra·engama, ma jattangko ra·enga, sandiama nokmarang? Asina skaiko. Ia andakgipani a·selan, da·alo andakgipa obostarang ong·enga. A·chik a·songo su jingjeng ong·enga. An·chingni India government-ni dongimin niam ia Election Commission-na on·gimin bilo pangchake iako dakgenok aro iara Panchayati Raj jeon nokmaship dongjachim uandakgipa biaprango ra·na nanggipa bilsachim ong·ode. Da·o uko iako an·chingona Sixth Schedule-o pangchakemeko amend ka·na maya taridapna maya niamko, uni giminsa iako dakahaode an·chingni song nokode bilsa bilsigni namna gnang.